Khua ka houpi ding hi, Nu Thimi, Thimpi Lhungdim, Singsun a pat Lhungdim. Jania chu Dongal a pat. Sorry, Bethel kiti ti le. Thimpi jania na jinei pan ahin na. Nen kuten nan lha danu, na lungkim nam. Kimsel, kimvalval ho khu. Ipi pi na thapi uve. Bong ni toh voh khat. Tua hi Lhungdim ori na hita na. Very ori, tui pal lou hita. Eile na. Na jinei na hi na kisih na um am. Jinei ti lai chu, um lai chu, icha pal lai chu. Kisih a tua hi. Kidet balbal in ti kisih a um talou. Mala la tol kikhot leu ho khu. Eile, na tehpi dia poison na hi am na hi lou ham. Leiset chunga teh kitoh lah chu keini chu number one kei kit ham ma hi. Oh, ka tehpi ta kei chu. A tehpi ta kitoh lou ho ipi na ti ta de. Ka sei nom lou. Sei tang o. Poison ma hi chu la insung nom lou chu. Meidil tabang hi chu la. Tuni na hung kipui jou in Bethel a pat mun nom na hung hung tan na. Ina bel hi jat pi hi kitung in na. Koi koi na vah got ham. Ka insung mi, ka nu lam ho, ei ngailu jouse, ka vah ding, a tua ngai a du du hung thei na lai di lha lang chan di. Sa chu, voh cha chu, puma in pe o sung voh kho do na. Bong chu sang som get man hi a na, khat chu. Sang som get man pa chu, a ke khat in po sa o. Sa chu tam val val, ne di um ta lou. A khuti le tuni pi hi mi jong tam nan, ne jou nai pu ta na. Ne jou lou. Bel khat di hi sa go ma siam dia ka la do nu uva jong. Voh sa bel ni na, bong sa bel ni kang chep na, dim se se na kihon. Eile jinei hi anop na pen to nop lou na pen hin sei do. Jinei chu. Anop na pen chu cha in nei a cha te te kisin khu nom na. Abal anop lou na pen chu na. I cha sian lai dung ai lou le, i loi i pai ho, lhatna ho, i ga gel lai, phem khat lai le, i cha pal lai cha le kap kap jing. Ki cha pang jinei bal ho. Na jinei a chu kum ja nei ta ong. Only 17. 17 Tiger to ke bang na. 16. 16 kan khel khel a ji ka nei pai. Na kisih na sanga, na kipa na tam jo na. Tam jo, kei chu ka kipa pa ko. Ka to ka tham jo si ka kipa. Ka na kipa hi la na. Ka kipa pa je. I cho ta hin in, in i khat wa. Sana khi jong na pi ki dun na. Chin op yo wa na. Deep freezer chu 500 liter ga sei thei ding a chu. Ba le fridge sang som nga le ni man khat to. Ko ga het thei dia. Komkuva nan kan pi lou. Komkuva chu jani jathum man ka beng ang ti. O ti le num tan ne tau ten na. Tui tan ne bo hung dong sin. Okay, okay. Ka kipa e na hung jin o. SB nang jong. Ka upa di na hi in na ka insung mi mong mong na. Ka kipa da nung thapi. Tiger um na lai le ka loi nu hi kit dia na. Tiger um lou hi ko se jing e. Ka miss mong mong e. Nang jinei dan hi ka ve le kei ong ka jinei num tai. Oh. Advice ni pi tang o jinei di dan. Jinei ding dan chu ong. Nanga dinga ha lou chu eng ham le na lak hi chu mem nang hi. Eiho ka sei dinga pu kilen, pu kilen ti tau te na. Pu kilen na dinga lak pen pa nei bo chu mem. Langa pa ho beti. Ka mu. Hi he ka naopa Thimpi jipa chu hin na. Ama hi Thimpi to kichen kisih di bhei, kipa di bhei. Kisih na to, kipa na wait. Na sei hin le na. Sei ta, sei ta tuni kha tu na sei lou le. Ai on pot lou sei ka kinung pot. 22 years free gift. Na ja na mama. 20, 22 years kicheng ho nei tan free gift ka mu jing ken ka kipa e ti. Anal pen e chu. Tu cha mi fel hong ga kap do tu. Ipi na si ma num tua chu. Singju. Malcha me dina. Ti chu si lo mana. Si. Tui de. Ka du cha. Ayau di baha. Ang ye pong pong kan mo lo. Si si hal tu no. Si ka pita. He buhun ho. Nang hai buhun ho. Aboi, aboi, hoi, boi, hoi, api. Jani nikho in, laiya kajol teni, ati dia kajol nu, sani kina. Program kihop in lo, tita nei man sa u. Ute nong kilom ta in, kidin bol ti in. Tu jingkah hin, akikou jouse hi, insunga ngailut. Hi, insung mi ho jouse, loi le pai ho jouse ne. Laiya hin. Pu Ten, in ti u, eiho neh dinga sa pi taute, in kipu u hi, tu jingkah in kisem thei uvin, tu le cha ti ho fel thei mama jingin, amaho felna jal in, apachan in neh thei ding um ta jeh in, tu le cha ti ho chunga jong kipa thu kasei in. Tuni nikho hi program sot lou ding hin, chomcha bou iman ding ahi in, kiti jongle. Hitin, ute in bolna ho kipa um mong mong in. Kajol nu jal in jong, kipa thu kasei in, insung mite hung bon vai kipa soh kei ding kanom in. Jani nikho in jong, kalhasam jeh uvin, mi kou ding, ipi ding ho hin. Phat cha chan kahung kou jou jeng jong le, insung mite ho jouse, nei ngaidam uvin lang, kabol thei nau, kasuh thei nau, kabol thei nau, mihem ahi in, ngaidam kahin thum kit in, tu in ipi jong le, kajol teni, kajol pan phat in kilah masa in tin, aban le kajol nu phat in kilah in tin. Amani phat kahin pe. Tuni, jani chun, kulanga kin ahung kichai in. Kichin ta. Kakipah behseh in, kakipah mong mong in mi khenkhat pu, anung sangin thil abolpeh lunglhai lou tah tah tia hi, lehset jeng in tin ahile alona jep lou, jan lhah chu kalung khamai tan. Chijeh a chu, khatbuh keu a hung jong umlou, ahung jouse thil, alen aneo an choi soh kei, kakipah tan, bang phat man lut. Phat man tam, mi hom tho lai tai, nim that nim kipah behseh in. Tuhin, thilneo cha kabol nom in jol hung ding toh in lang na. Tua hi kapa te ho na. Khat khat na, mi hoi hi jong le pon thah khat khat te nge kati hi in. Abul pen a. Nulen, hung ding doh. Kong so kong lo khat kha ka nei lo. Ka pa hiam da. Hung lo va le la thei di khat. Neo ban. Jolpa. Pamang. Panyang. Padi kela. Palal. Hello. Hello. Boipu. Tini bong na vana lai jo nang e bong phat ti tan tin jon phat ham kilo tin tu ta kipa e. Ahin phen, Kumo phen. Kagan chau kai Pathen han tam, a bei si le a mim su, a thon a bei si phen. Toh kilhon ahi. A king neina, a majon na insunga jong, mi phung a chan na hi. Pathen in chanu ni chapa khat a pi jong, naote ho jong. Hing sot dam sot na, hitabanga khanggui ong kisut peh na ding in. Tu jingkah ang ho jouse in jong. I naote niu, a di a thi thim. Hitabanga amajon a insung miten, anungsanga vaihahna anei nau, tuna kin loupi tah itoh thei nau pa hi Pathen jeh ahina vang le ham ithumpi diu. Chu jouse hi, tujingkah thil kitoh doh, sum le pai kitoh hi, lekha pon ahi bouvin, lekha peh ahin, mi masate maicham thusim iheuvin, themcha khat in sei be leng. Noah maicham Pathen in alunglhaina thuphon asemin, chutabanga chu naote ni dinga jong vang le ham Pathen lungdamna phondohna thilto thilpeh hi dingin, Abraham maicham amlou umsahna maicham ahi bang hin, angaichat u apehna maicham hi ding le, David maicham chu natna hoise atohkeh peh na maicham ahi bang hin, naote dinga tidam, ludam hin theidam theina thilto thilpeh hi ding le, Elijah maicham kitetpi, aneija bau themgao jali le somnga tha chimitna maicham Pathen adonbutpeh bang hin, naote dinga hi muthei mutheilou dammo veiset hise gaose achunguva hung lang thei ding, hinkho chomna thei jouse adaldoh peh na thempi jong hitabanga chu aphung channa ahi. Khanggui, ama taigui a peng naocha, pasal khat numei teni vang phat ham phat anei theina dingin, tunin Sempau Pathen in amaho jong hinkho lhumkeiyin vangboh tauhen. Jati kan sin tin taune, naote ho chu ma. Ngailutna a, lungsetna a kamau ihin puiva, hatchungnung, thengchungnung kapau Pathen, tuni hin nasemsa nipi lhapi noija hin, nalhalim noija hiche leitol a hin thina dingin, tu phat tuni dantah hin Pakai thempi le aji achate na ding, lalneo le thethem a dingin, naote ho dingin Pakai vangbohna vanphatna honpeh dinga, athilto, amaicham thilto jong hi lekha pon lekha peh hi bouve. Ahin mi masate maicham chunga nathu akisunlut thusim ana umsa maicham chu thusim nasempeh bang hin, kanaote dinga hin vangbohna phattheina che jong peh hen tia, hinkho sohna nahin sahna thilto thilpeh hi dingin jong, amaicham thilto hi Pakai nangin nasanpeh a nalunglhaipeh dingin nakhut a kahin hanpeh e. Edu ankong hi kingailutna, kihomthona, kikhotona ankong ahijeh in, vang le ham kouna ankong ahijeh in, anei jousen jong kadampina diuvin, ankong jong phatthei neibohpeh diuvin nakhut thenga kahin handoh uve. Lhacha ho meisa twisa lah a jong navenbit jeh in kipa thu seiyin, kanaote lalneo le thethem a dinga inchen Pakai malama hi inchen khantou jing nakin hihen tia, vang le ham jouse hin koupeh in, hinkho sohna damkho soh damsah tauvin tia, tuna nasoh keima palai kahung dinga, u le nao hung khom nu le pate hon jong vang le ham lungthim a taopeh nau, vannoi leiset khang kichai tokah naote inchen khangtou jing ding le, ason apah lhon jong hi khanggui sutna hung pangpeh lhon tahen tin, phatthei nei jouse hin koupeh in, hitiho jouse dingin, hiche maicham chunga hin nangma hin kouvin, kataonau lungset eisanpeh tauvin tia, seikhel tohkhel aum le eingaidam tau, naote dinga vangboh phattheina ni banga achung vah vah jing tan, namai vat nalungdamnan ve jing tauvin, vannoi leiset Pakai toset vangsetna a kon huhdoh tau, hise gaose achunguva lang hih peh hen tin, phatthei nei jousen koupeh in, hitiho jouse dingin eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina Pa Pathen kom kahin taopeh uve. Amen. Kasei sa hi, vohsa umin, bongsa jong umin, nge nge ne theilou ding nga jong akisem ko. Lai ko idei pen pen kilah dun.